Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato. M za fa kwagh ugen ne doon kpishi, me va ôr, ne kpa ungwa nen. M ôr takeda u Mbaajiriv ki Bibilo, ityough ki sha 11. Nahan i ôron kwagh u or ugen, or la i yilan er Gileadi, u lu Iserael. Nahan er kwase na u ki iyol, lu a mbayev mba nomso. Shi or ne shi da mar ve kwase ugen ki inya, Bibilo i yila kwase la er lu agbaga kwase, or idya kwase. Nahan her la kpa shi mar wan u nomso. Nahan mbayev mban lu hi tsombor la, kpa mba va vesen yô, mbayev mba or ne hi kwase na u yan hemen eren kpôr kpôr ne, ve zenda wan u yan or ne da mar ve agbaga kwase la, ve kaa er due ve hi ya sha. Ngu una va ya dyako hi ya ve ve ga, ha ci u ngu wan u agbaga kwase ken inya je. Nahan mbayev mban ve zenda wan ne, wan ne maa yevese yem, da lu ken gar ugen la, Bibilo yila gar la er Tobi. Wan u yan i zenda un hi ya ne, yan i yilan iti na er Yefeta, kape Bibilo ôr a vese je la. Er Yefeta da lu ken Tobi ne yô, Bibilo kaa er igbilin ior igen za kohol un lu vea na, nahan ve zenden nongo. Ayange va kar, anyom kpa va kar. Nahan Mbaamon ta ityav sha Gileadi, hi ior i Iserael, nahan lu nôngon ityav a ve kpoghuloo. Nahan mbahemenev man mbavesen mba ki kpen tar u Iserael, ki ve lu Gileadi ne, ve za, ve da kaa a Yefeta, u yange anmgbianev nav mba ngô ugen ne ve zenda un ne, ve kaa a Yefeta er a va wase ve u nôngon ityav a Mbaamon. Shi aluer va man a hemba ityav mbila yô, shin nôngo ityav ve ve yô, una va hemen ve. Nahan Yefeta wene wu, yan wen lu hen ve a ve. Yan ka ve yan ve va zenda un er una mough, una de kera lun hi ya u ter na ga ze gaa? Nahan er nan ve va yilan un hegen ne? Man shi hide shi pine ve, ka mimi je aluer wen da hemba ityav mbila yô, vea na una hingir u hemen vee? Mbahemenev mban man mbavesen cii ve kaa een. Yefeta maa yan mough, maa cin hide, va hemen ior mban, ior i Iserael ne, ve kôr un ve ver, lu orjir u hemen ve. Nahan Yefeta maa yila ior maa tindi ve hi tor u Mbaamon er i da pine un er, ka nyi kwagh jim i gbe una ior nav a? Mba za pin tor u Mbaamon yô, tor u Mbaamon kaa a ior mbala er ve kaa a Yefeta yô, wen kwagh gba una ior i Iserael ha ci u nyi? Yan ve mough hiden ken tar Igipiti yô, yan ve va ngohol ve inya. Nahan ka kwagh a doo una ve ga, i gbe pe una zer, ta ityav, ta num sha a ve u nôngon ityav a ve je la. Yefeta wene, kwagh u tor u Mbaamon ne ôr la ka kwagh u mimi ga. A de una pase un. Ior i Iserael, hanma inya man ugar mba a kaa er ka ugar mba Iserael ngohol her a ve la cii, ka kwagh u mimi ga. Ka Aôndo yan ngohol ugar mbala na ve, ngohol ugar la na ve, ve ior i Iserael ve lu hen tar la ye. Gayô, a nenge, hemba anyom 300, ior mbala mba hi ajiir ne, ior i Iserael mba hi ajiir ne, ngise je. Kpa or er ayôôso ga, er nan hegen tor ne va mough u eren ayôôso a ve, yô, ngu hiin a hii ve iyongo. Man ve nôngo ityav a ve, kpa ve hemba ve, Aôndo ne na ve ishô, ve va ishô ha kwagh la. Tor ne ungwa kwagh la ga cii, kaa wene una nôngo ityav a ve keng keng. Yefeta kaa a na wene nenge, ka Aôndo ve a ne ve inya ve ye. Alu Aôndo u Mbaamon ne i yer Chemoshi la, una ne ve inya, shi una ne ve kwagh nahan, man ve gema man ve ne orgen ee? Nahan ve kpa Aôndo Yehova na ve inya ve, nahan ve ka mba gema a na Mbaamon ga. Ior i Mbaamon ungwa kwagh ne ga, ve de kwagh u ityav mbin ga nahan, Bibilo kaa a vese er Jijingi u Aôndo maa yan nyôr ken Yefeta. Yefeta mough kar agar, kar Manase, kar agar kposo kposo kposo, ka ugar mbara cii man yem. Cii ve a yem ityav yô, a kaa a Aôndo wener, aluer Aôndo wase un, za un hemba ityav mbin, un hemba Mbaamon man un ngohol ugar mban tsatsa, agar a ior mban ve lu eren iyôôso sha mi shin un hemba Mbaamon ityav un zenda ve yô, kwagh u hemen duen va sughun un shighe u una da nôngo ityav un hide la cii, una na Aôndo naagh ku nanden a mi. U zua a kwagh la Mbaajiriv ityough 11, ivur sha 33 la. Kape u zua a kwagh ôron la je ne. Kwagh u Yefeta bum a Ter ne je ne. Nahan Bibilo kaa a vese er yan Yefeta za, yan hemba ityav mbila gburugburu je. Nahan hemban ityav mbila yô, guren hiden ya, maa wan na u kwase a tôô genga, maa gba kuhan, maa gba kuhan vinen van, er ungwa er ter na hemba ityav lu hiden yô. Nahan Yefeta nengen a wan ne yô, maa, kai, ishima vihi un. A kende ave ken ityough wener, kpei, kwagh er un ve, wan wam, ka nyi u eren mo i vihi yum? Gadia m vande nan eren ityendezwa vea Ter mer, kwagh u hiihii u a va keghen gbenda shighe u m da hembe ityav mbin m hide la, me na Ter naagh a mi. Wan na wener, kpei, terem, kwagh u er ne man kwagh u ôr a Aôndo ne, sha ci u Yefeta yan ôr je kure wener, man kwagh u ôr una eren Aôndo ne, una fatyô u hiden jime sha mi ga. Wankwase ne kpa kaa wener, to, er ter na a ôr nahan yô, a na un ian, iwer ihiar una yem sha uwo, una da vaa iniun na, man una hide, nahan ter na una kure ityendezwa er eren Aôndo la vea na. Yefeta kpa yan i vihi un nahan, kpa na wan na ian, da vaa iniun na sha uwo vea ujende nav, anuunaukase ken Iserael. Nahan cii hide, ter na va kôr un na naagh. Bibilo kaa a vese ken atô akaa ne cii kpa, yan Yefeta hemen ior i Iserael, lu orjir sha a ve je kuma anyom ataratar. Kape Bibilo i ôr a vese je la. Nahan zan zan hegen ivur i sha 39 zan zan 40 la, Mbaajiriv ityough 11 la, a ôr ker a kaa er, zan zan nyian kpaa ve yô, anuunaukase a Iserael ka a tôô ayange ahar nahan a yem sha uwo, a yem u umbur kwagh u wan iniunkwase, wan u Yefeta yan er, man shi tahav man mhemen man mwar man u orjir Yefeta yan er u wasen ve ior i Iserael, u paan ve man Aôndo kar ken a na, yima ve sha ikyev i Mbaamon yô. Me ôr kwagh ne yô, akaa nga ker a m hen kwagh sha mi yô. M hen mer we man mo cii, aluer se mba van ishigh ki Aôndo yô, ashighe kpishi a Bibilo kwa ka ker we u van ishigh ki Aôndo yô, we u va a ishima i va ungwan kwagh u ne wou man mwanger u zua a mi la. Kwagh u sônon kpa u fatyô u sônon kwagh her Aôndo shio eren ityendezwa je kpaa. Kpa hemba doon u henen sha ityendezwa u se eren her Aôndo la. Because hanma kwagh u se lu a mi cii kpa, ka Aôndo a ne se ye. Kpa aluer u tende zwa her Aôndo wer, kwagh ne nahan u eren un, a lu ka kwagh u nan a na, shin a lu ka mlu wou u geman lun. Ior mbagenev, ngise se umbur iyange i kar er i mar Samson, iyange i môm i de hondon un ityough ga, ngula kpa yan lu ityendezwa. Man aluer u tende zwa her Aôndo yô, gba pe u kura tindi a ityendezwa la. Se ior kpaa, ka i doo kpishi, aluer se kaa er se er kwagh yô, guda se er kwagh la er se kaa er se er la. U karen ken inya yô, ka kwagh u dedoo ga. Nahan se hen nen kwagh a kwagh ne. Ka se kaa or er se er kwagh nahan, se mba eren sha imo i se ôr la vough je kpa? Shin ka se ôron kwagh ugen se eren kwagh ugen? Kwagh la nôngo u ngeen ken tar, kua ken nongo u Kristu kpaa. U ka nan va due nan kaa er, ka kwagh u nana er je ne. Nan er ityendezwa, man ityendezwa ne i kera lu hen or tseegh ga, i lu sha ishigh ki ior, i lu sha ishigh ki Aôndo. Man nan yem, nan da tema bee ishigh kwagh môm kpa shi i gba nan ga, u va kuren ityendezwa la ga. Ka kwagh u dedoo ga cii. Se hen nen kwagh sha kwagh ne. Kwagh ugen u shi m hen yô, se mba uma cii, ashighe kpishi ka se hen se. Uma u yô, a saa saa shi je. Er or la nan lu se a yaven i se, se hen nan ngula ga je, nan kera gba se kwagh ga. Kpa se nenge er Yefeta yange ior mba hii yô, u ter na ve hen a kuma kwagh ga, a gba kwagh ga, ngu una lu ve ityôkyaa ga. Kpa se a ya ka ken Yefeta ne môm, yan Aôndo kaa ker ve war er u nan ve Iserael sha ikev i mbaamon ye. We man mo kpa kape se lu a ityôkyaa sha ishigh ki Aôndo je la. De veren ato ken kwagh u ior ve lu ôron sha a we, henen we wea u ngu ma kwagh môm môm kpa u ngu a ityôkyaa you ga ze ga. Kwagh gba Ter a we, man sha ian i u ne Ter ian yô, una fatyô u eren tom a we. Tahav ou, shin tahav nav ker a we, mbu kuma un u eren tom a mi la. Nahan iyange môm, or u kaa er we u gba kwagh ga, shin we u ngu ityôkyaa ga, shin we u kuma er ior mbagenev ve lun ga, shin ikurior you la kpaa ga, shin hii makaranta wou la kpaa ga, kpa fa we, a kuma Aôndo yô, ka we je una ver u hemen kwagh man shi u er kwagh sha inja i dedoo kpaa ye. M nenge ishima i wan ken iunkwase wan u Yefeta ne kpaa. A kaa a ter na wener ter na a bum yô, ter na a er kwagh la. Hire iyange ne mo man we. A er ebega iyange a va ôr a ma wankwase la man kaa wener, Terem, yam lu her shighe ne yô, lu eren ityendezwa la ga. Shi yam tindi u me da er ityendezwa, tôô uma wam er ityendezwa a mi ga. Nahan wankwase la yan ma yevese, ma undu ter na, shin yan ma na ter na u nyôron ker hen shin zayol. Kpa wankwase ne er kwagh ne nahan ga. Hide iyol ijime, shi ungwa ter na. Kaa wener ter na a ôr kwagh ne, a vande bumun yô, ter na a ere na, er a vande bumun a Aôndo la. Man Bibilo kaa a vese ya lu cii wan u Yefeta je ne, lu a u nomso ga, lu a u kwase ugen ga, lu di wankwase ne nahan a môm tseegh yan Yefeta lu a mi. Kpa wankwase ne, nenge ye, u eren ishima i ter na ne hemba ken kwagh u vesen. Yan na ter na kunya ga shii. Se hegen kpa doo se umbur se. Ashighe kpishi yô, ebega mbamaren ase ve er kwagh, shin ve ya kiu, shin ve ôr kwagh u a lu a wase ga sha uuma ase, hemba doon u tôvon sha kwagh la. Aluer i da ôr kwagh la man ka kwagh u lu u bo, ebega i ka i gema a na ma kwagh u jijingi u bo shin ma kwagh u doo ga yô, u fatyô u zan da vaan a Aôndo kaa we, Tere, er mo m va fe hegen kwagh ne lu sha mi ga yô, m ngu sônon mer agee ou man tahav mbula mbu warem sha kwagh ne. Ka u da gban zwa a ter shin lahan nan ga. Aluer ter la nan ngu van a we u wan we, a lu kwagh u bo yô, ker gbenda u ken bem kure kwagh la. Kpa aluer ka kwagh u dedoo man ter u nan yila u nan lu ôron kwagh a mi yô, i de lun kwagh u hiihii wou u van a, u zuan a solution to problem la, i de lun u hiihii u lahan nan ga. I de lun kwagh wou u hiihii u kenden nan ker hen ga. Hen sha kwagh la. Hen sha kwagh la. Wankwase yan tôô iwer i hiar, yem da lu sha uwo. Na jighjigh mer shighe ne, una hen kwagh ken ishima na kpaa. Una hen kwagh sha mbia ityendezwa i ter na a da er ne kpaa. Yô, shi Bibilo kaa a vese yan saa ga, cin hide, ter na tôô nana a mi, kure ityendezwa na vea Aôndo. Mba em Aôndo, me a ka m kaa a ve ne mer, ôron nen Bibilo hanma shighe. De deen nen ga. Akaa a dedoo, man akaa se hen akaa a mi, se ma uma ase, ma ujijingi ase ken tar ne, man iyange igen yô, se lu sha ishigh ki Ter gbar gbar. U fan se, se mar uma ase hen tsembelee, man se zua ian i tile sha ishigh na kaan er Tere, yô, na yan m lu shin tar ne hegen yam hide hen a we. Jighilii, sha mwar u Wan wou Yesu Kristu u a war se ne, se zua kwagh wan la ken Bibilo i Ter. Ôron nen Bibilo. Lu nen dedoo, me da fa kwagh ugen kpa shi me cir me va ôr ne. M sugh ne.